Sist n udlis-ad, reportage. Ddifaɛ f tmurt ikkan d inbdadn n tiwqqasn n Lmeɣrib, tga yat tɣawsa ittiwsan sers Lmeɣarba kullu-ten ɣ umzruy. D Aḥmed Amric, argaz-ad n tannayn iga tamatart n tirrugza, lliɣ ibdda fna taɛddu sala n Polisario ɣ uzmz ɣ tin ikka ittiwgla ɣ lḥbasat n Tinduf, azemz n 25 n isukkasen. Mac itmi lliɣ nurẓ-nas, yura adlis ɣ gis izmim ma kullu ijra-yas ntta nɣ ikkan ɣ lḥbasat n Tinduf. هذا الكتاب هو بمثابة شهادة للتاريخ. Adlis-ad iga tugga n umzruy n yiwefgan, lli tin ikka ar ismummuy f taɛddu n lḥbasat. Afad issn ccɛb ameɣribi anaw n tassasin, kullu wlli ttyamaẓnin uggar n 25 isukkasen-ayad ɣ lmuxayyamat n Tinduf ɣ izmaz hercnin. المغاربة المعتقلون الذين قضوا أزيد من ربع قرن في مخيمات تندوف في ظروف قاسية جدًا. Mamnk s tin tekka tanɛimit kullu wlli tin kkanin ttiwglaɛnin ɣ lḥbasat, ma lli tɛaddan f Lmeɣarba d Imuriṭaniyin, ula ḥta inegmarn n Ispanya ɣ tigzirin Lkanari. Kullu iseqsitn-ad an tafa lwijab ɣ udlis-ad n Aḥmed Mrayca. كلمة إنسانية ما كايناش في معتقلات تندوف. Tafganit ur tlli ɣ lḥbasat n Tinduf, mac illa ɣir taɛddu d lkcif d laẓ d taɛddu d akuray. D wlli salan kullu tiwuriwin-an, ar ukan stin lweqt iẓlin s kullu mayad. كان كيختار الأوقات ديال التعذيب. Aḥmed Mrayca, mi dar sid u ɛecrin sḍis mraw isukkasen ɣ lɛemmer-ns, ar ittini is mas adlis-ad iga lejhad lli ttiwskan, afad ittiwsin anaw n cciḍ ɣ izerfan n ufgan sala n Lpolisario ɣ lmuxayyamat n Tinduf. Ɣiklli d-iwwi f mas iḍfar ukan sul ini lkims d inbdad n temsmunt Lkanari n ḍaḥaya n Lpolisario, d temsmunt n Imuriṭaniyin n ḍaḥaya n Lpolisario, afad ssbayan-d tassasin d cciḍ ɣ lmuxayyamat n Tinduf. Nsula diɣ g inɣmisn n tmazirt-nneɣ, twekkeḍ lwakala tamaḍlant ikellfen s idrimen d lumuṛ n usnudu n tdamsa, mi ttunna Fitch Ratings, tenna mas iḥafeḍ Lmeɣrib xef uḍɣar-nnes inger tmizar n ddunit, amec-is ur ittuzemmim ad iǧǧ umyagar g lmizaniyya n ssebbat g useggas n 2013 d 2012. D uya d ssebab-nnes liṣlaḥat ad iɛeddu d ismsitn ixatarn ittugan g imagantin n yilad n tmazirt, issemsiten d lmacariɛ ɣer mi yedda ad yili later iẓil xef imal n Lmeɣrib. Lmutir Bruxelles, gi tumsasa s tamunt n ṛṛay xef lprotokul n umsasa n tgemra g lbḥer, izdin Lmeɣrib d tamunt n tmizar n Urupa. Amsasa iddan ad izzyad ɣer dat s ticerka iṣḥan izdin timnaḍin snat. G tasḍher lejna n usegmi illan jaj lbarlaman n Urupa mas tumen g Lmeɣrib d umṣaraf akid-s g tnya n tgemra. S uyad beddan ibarlamaniyen n Urupa mnid n wis itgin lmuɛaraḍa dat Lmeɣrib, al tgin ssiyasa d awnul aḥma ad sɛaṭran amsasa-yad, maca s tamunt n ṛṛay nna sḍhern ibarlamaniyen n Urupa, wekden mas la ttraɛan ɣer s imal n umṣaraf d ticerka itmer izdin tamunt n tmizar n Urupa d Lmeɣrib. Ssaɛa ɣer useggas n 2017, tedda Ssayida Zakiya Driwec ad tig tanemɣurt n lmunḍama, niɣ ad tig tamarrayt n lɛamt, neɣ d tanemɣurt n lmunḍama n tnekra g tgemra g lbḥer g lwizara n flaḥt d tgemra. Ad tili xef yixef n lmunḍama irzzun g iberdan, smiɣ win bɛid i usdiddi, niɣ i usdiddi n tudert n iselman. Lmunḍama itgin caygan n merziwat s iberdan n lɛilm, aḥma ad isin ugar ineɣmisen izdin tudert n yidsellan wa n iselman d unna-sen ixṣṣin aḥma ad idiren i tektut taɣzaft msalawen. Axtar-nni ittugen i tnemɣurt tameɣrabit ɣa yilin xef yixef n lmunḍama-yad ittuga s tnaḍt g temdint n Ṭanja g twuriwin n ugraw wis xemsa n asɣim n tmizar yamun g umsasa-yad. Ad nɛid ɣer temdint n Bujdor, g mi tumsasa, niɣ g mi tusfal g lmusim n tgemra g lbḥer, sumata tgemra n nuɛ n iselman igan luxṭubuṭ, ay ḍart ma itɛelmen lwizara n flaḥt d tgemra g lbḥer, asma s ittusfal g lmusim n tgemra n nuɛ n iselman, amec-is ittugen caygan n zemmar aḥma ad ittuḥafeḍ ɣif-s. Ay daɣ nḍfar-ad reportage. S isawsawen ad ibda wimar n tcuppu di Bujdor. Aymar ɣa iqqimen ar 31 mars. Zzi-s ad ltazmen inimaren s waṭṭas n lqawanin, s uɣezdis n lweqt n wimar, d mecḥal ɣa imren d nnuɛ n tratcwin zzi ɣa imren. Lḥeṣṣa n liqlim n Bujdor 1200 ṭun. Tefreq ɣef 1777 n tɣerruba. Can 665 kilu i mkul iǧen. 60 كيلو لكل قارب صيد. Aymar iselman iẓra ij utawar d ameqqran di liqlim n Bujdor, cwayt kter ssuq n temdint. سوق السمك الجديد اللي هو يعد. Ssuq iselman ljdid itwabna s imṛṛa lmuwaṣafat ljuda illan ɣer ddwal n ddunect. Di lwesṭ n ssuq ntaf amcan mani itixḍarn iselman, ca itraḥ ɣer matca, ca itraḥ ɣer ṣṣinaɛa. Amcdin ijn lmṛkez usired n ṣṣnaḍq n plastik. Manayu mṛṛa itadf di lbṛnamj awaṭani ameqqran umi qqarn Halieutis. تنظيف وتدبير الأكياس البلاستيكية، وهذا المشروع هو حقيقة مشروع جد مهم. Lmusim n tcuppu di Bujdor itǧa aṭṭas inimarn imeẓẓyanen di 5 chur ɛeddln cwayt si lmedxul-nsn. G idis n merziwt nna tgin id s imsxdmen liqtiṣad n tmizar n umaḍal g Lmeɣrib, la rzzun xef iḍɣarn asn iṣlḥn aḥma ad susiɛn lmacariɛ-nsn, tiwḍ-n ict n tjmaɛt n inabdadn n mrayt n tmazirt n Lbrazil ɣer Lwarzazat ḍart ma ittka tamdint n Ddar Lbiḍa d tmdint n Mrakkec, n urzen ad ftkn tiwura n umṣaraf g tmnaḍt n mrayt s umata. Aya daɣ nḍfar-ad ruportaj-nɣ s wjid Salwa Lmqddm. Tarbiḥt-a iraḥn ɣa Warzazat zi Lbrazil dag-s ayt bab n wagray, truwaj n tinɛacin s ungiyar usari u dag-s ura d iṣaḥafiyen. Bddn dagi d tqṣbt n Ayt Ḥddu, bddn ẓrin u ksin ttṣawar issmmarn tusna d tuɣrma n tmurt-nna itwasnn ɣa nḥita. Fiquei surpresa. Min ẓriɣ iɛjb-ay aṭṭas, yizdig rḥar, imzdaɣ rqann-aɣ mliḥ s itima, ad mrɣ i yinni ɣa ɣand itasn Lmaɣrib ma t-id-ẓurn. Uma cultura diferente, né, que nós lá não temos. Estou muito encantado com... Tusna n Lmaɣrib d zzhj tetwassn g umaḍal, aktar g Lbrazil, mi zi ntaf da qqaɛ mi x rezzun Ibraziliyen ittsaran. E deveremos aqui ainda trazer aqui. Tarbiḥt Ibraziliyen raḥn ẓurn waxxa studyuwat n ssinima iǧan gi Warzazat, ẓrin qqaɛ min injmn ad mrn gi lwakalat usafar-nsn i yinni ɣa-sn d-itasn u razzun ad saran. D'accompagner ce groupe de tour-opérateurs. Usiɣ-d ak tarbiḥt-a Ibraziliyen itawḍn ɣa cin 230 taras, d 8 n wussan i da ɣa kkn zi wass amzwaru ar 8 zug uyur-a. Ad ẓan qqaɛ imukan usari iǧan x lmuḥiṭ u lbḥar acmrar u d wadday n tmurt-nna. Asafar jar n Lbrazil d tmurt-nna d ada, ccarika n ṭṭiyara tamɣrabit tswjda s abrid jar n Ddar Lbayḍa São Paulo. U manaya injm ad issshar x Ibraziliyen ad ẓurn tamurt-nna u x Imɣrbiyen amnani. S uyad ari nkmil inɣmisn n wass-ad s tmaziɣt, ad nsekti asma sidna ṣaḥib lǧala Agellid-nneɣ Muḥemmed wis sḍis, Rebbi ad t-inṣer, ad ixeṭṭeb lxiṭab-nnes imeqqurn s lemsibt n lmasira lxaḍra. Lxiṭab imeqqurn n ugellid ad ittusezri g i masl lidaɛa d tilivizyun xef tsaɛt n 8 d umnaṣaf n deggat. S uyad itmad isman ikmil inɣmisn n wass-ad, nujja-tun g lman.